Kure ño i kuerira. Nitre merire brare, kukwe nebtä ja mike täte, kwe ni ngäbere ñan raba jaraine COVID-19 käkwe. Ja kise bätete gel alcoholado te, ñakare aune jabón te 40 bätä 60 segundos, bäre bäre köbö kwatire. Ma gwi ngwane ma rika jibti aune ja ngwäre jue mike, nane ma raba mürare bätä ni mada bren COVID-19 ngibiabtä. Makwe kä mikate metro krobu ja ñäite ni madabe. Aune munkwe ñan ja ketaka jabtä. Nane mäkwe müra tikate aune ja nämäin ngwane, mäkwe kide mika ja ngwärebti. Jändrän bätä kä ja bäre bätekä merebe. Dre ñan nuendre mäi, ma raba gwi ne kwe bren ñan raba neketekä mäi. Nane ma raba drankwane, müra raba jüräre, mororu raba bren awane jura mäkwe mika gare 179. Erato tärä tika rosa.innovacion.gob.pa. Biti le ga.